Vel oo cooinaghtyn, well, ta mee foast cooinaghtyn yn shenn thie lhionney v'ayn keayrt dy row ayns Straid. T'eh dooint nish, well, she thie t'ayn nish, t'ou toiggal. Oh, yn Victoria. Yn Victoria, yeah. Oh, she, she. Va mee ayns shen, oh, keayrt ny ghaa. As cheayll mee skeeal mychione y voayl shen. Va carrey aym's, as ta shoh yn astyr ta mee loayrt mychione. As va just daa ghooinney ayn as my charrey as fer elley. As va my charrey loayrt rish yn dooinney, as va soit 'sy chorneil, as cha row eh son gra veg. As ansherbee hie my charrey da, as dooyrt eh, "Vel oo kiart, ghooinney?" As y dooinney boght marroo, ghooinney. V'eh ny soie marroo 'sy chorneil. As ren yn lheid taghyrt dooys, oie dy row, va mee ayns y Phot Glue. As va mee my hassoo ec y varr, as va fer ny hassoo shoh, as va fer elley er y çheu elley jeh'n dooinney, fer ceaut ayns fillee beg, fer mooar, dooinney stoamey v'eh. As ansherbee, huitt yn fer va eddyr yn jees jin, huitt eh sheese er y laare. As v'eh marroo. As ren yn fer ceaut ayns y fillee beg, ren eh çhyndaa mygeayrt, as dooyrt eh, "I say, Brian, you've just spilt my drink." As va'n fer ny lhie marroo er y laare. Well, shen skeeal agglagh, well, yeah, yeah, cha nel mee credjal shen, but shen, as keayrt elley va dooinney ayn, as v'eh cloie stobbyn. As haink eh dooys, as va mish as my ven er y chorneil, as va shin just loayrt ry cheilley, as haink eh dooys, as dooyrt eh, "By vie lhiat cloie stobbyn marym, Derek?" As dooyrt mee, "Oh, ayns minnid ny ghaa, Tom, bee eh kiart dy liooar, ta mee just loayrt rish my ven." As ansherbee hyndaa eh, as hie eh er ash gys yn vrat laare raad v'ad cloie stobbyn. As huitt eh sheese, as lheim my ven seose dy tappee er yn oyr she boandyr v'ee. Ah, right, mie dy liooar. She, as ren ee geddyn greim, as va fer elley, as va eshyn ny voandyr neesht, as ren ny neesht jeu prowal dy jannoo yn stoo er y chleeau echey. Yeah. As yn dooinney boght, va eshyn marroo neesht, as v'eh ny lhie er y laare, as ren shin geddyn rey rish yn sleih v'ayn, as va just kuse jin tannaghtyn rish yn ambulance dy heet. As choud's v'eh ny lhie, as v'eh coodit lesh lhuishag, vel, yeah, lhuishag, yeah, the blanket. Yeah, yeah, v'eh coodit. As lurg foddee lieh oor, ren eh myr shoh, as hie eh sheese reesht. As va shin jeeaghyn er, as dooyrt my ven dooys, va shen yn aer scapail voish. Oh, right, she, right, oh, she, she. Well, ta shen skeeal dy jarroo. Skeealyn agglagh, yeah, skeealyn agglagh, gyn dooyt erbee, gyn dooyt erbee, yeah. So, vel oo foast goll magh er ny thieyn lhionney yn laa t'ayn jiu, ny dyn? Well, cha bee'm ayn yn laa t'ayn jiu. Bee'm ec yn Albert, ah, mie dy liooar. Oie ny vairagh. Oie ny vairagh, ah, mie dy liooar, she, yeah, ta mee son goll. As s'treisht lhiam dy bee kuse dy Ghaelgeyryn. Oh, bee, bee, s'treisht lhiam dy bee, as kiaulleyderyn neesht. Yeah, mie dy liooar, as seshoon feer vie goll er ec yn Albert, nagh vel? Mie dy liooar. As so, cre gollrish v'eh gobbraghey ayns Balley Chashtal ayns y çhapp vuitçhoor, row eh mie dy liooar? Oh, v'eh, oh, va skeealyn agglagh goll er. Ny dy olk, t'ou toiggal, she. Va shenn dooinney gobbraghey ayns shen enmyssit Charles Cubbon. Oh, she dooinney agglagh v'eh. Va skeealyn aitt ooilley bentyn rish shenn sleih va cliaghtey baghey ayns Balley Chashtal eddyr y daa chaggey, t'ou toiggal, she. As, oh, she dooinney yindyssagh v'eh, she. As ta cooinaghtyn ayms laa dy row, va shin gobbraghey ry-cheilley. As v'eh ny haaue ec y traa v'ayn, agh v'eh cliaghtey çheet, cur cooney dooin ny keayrtyn. As va ny neesht jin gobbraghey ry-cheilley, as va shin jannoo pronnagyn, t'ou toiggal. As dooyrt eh, "Oh, cha nel mee gennaghtyn feer vie, Derek," dooyrt eh, "er lhiams dy vel eh orryms goll thie," as ansherbee hie eh thie. As er yn nah voghrey, tra haink mee stiagh 'sy çhapp, dooyrt my vainshter da, "O Derek, ta naight agglagh ayms." As dooyrt eh, "Cre'n sorçh dy naight?" As dooyrt eh, "Ta Çhalse er n'gheddyn baase, wooinney." T'eh. As tra haink e ben da'n shapp ayms, as v'ee gra dy dooyrt eh moghey 'sy voghrey, oh, cha nel mee shickyr yn ennym urree, oh, lhig dooin gra v'ee enmyssit Paaie, "Paaie, ta paays agglagh orrym, as foddee oo geddyn mish gless dy ushtey." As hie ee ersooyl dy gheddyn gless dy ushtey, as tra haink ee er ash, va eshyn ny lhie marroo, wooinney. V'eh, Çhalse boght, oh, she, she. Ogh, va skeealyn va yindyssagh. As, er yn oyr va fys ain er dy chooilley sleih va çheet stiagh, t'ou toiggal. Yeah. Agh ec, V'ad ooilley cummal ayns Balley Chashtal son y chooid smoo. Dy chooilley jeu cummal ayns Balley Chashtal, as va ny eirinee çheet, t'ou toiggal, as va, oh, ta mee er n'akin shinyn nyn shassoo, oh, well, va shin son dooney ny dorryssyn ec 6, well, lhig dooin gra, eddyr 6 as 7 er fastyr Jeheiney. As ta mee er n'akin shinyn, wooinney, nyn shassoo just loayrt as loayrt as jannoo skeealyn, oh, ginsh skeealyn. As bee mayd ayns shen derrey 8 ny 9 er y chlag, as eisht v'eh orryms goll dy gheddyn eayn veih gowaltys ayns Ballanass, as eisht veih Ballanass gys Doolish, as cur feill da kuse dy hieyn ayns Doolish, as cha row mee geddyn thie mee hene derrey 10 er y chlag. Oh, v'eh, ogh, cha ren shin smooinaghtyn monney mychione shen, wooinney, v'eh. She. Oh, shen mie dy liooar. As row oo gobbraghey er Jesarn, or, Oh, v'eh, v'eh. She, dagh Jesarn, shey laghyn 'sy çhiaghtin. Va geddyn lieh laa Jerdein. Va lieh laa ain Jerdein. As eer 'sy tourey, va shin cho tarroogh, va shin gobbraghey er y Doonaght neesht. She, va shin gobbraghey, va shin cliaghtey shirveish shapp ayns Doolish va creck hot dogs as, oh, kys t'ou gra burgeryn? Burgeryn. Burgeryn, aye, she. As va shen yn obbyr ain moghrey Jedoonee, va shin jannoo pronnagyn as burgeryn er y shapp shen. As v'eh goll as v'eh geddyn rey rish thousaneyn as thousaneyn dagh shiaghtin, wooinney, cha dod oo credjal yn lheid. She, as va thousaneyn as thousaneyn dy keayrtee ayns Doolish ayns ny laghyn shen. Oh, shen ooilley son ny skibbyltee boghtey, son yn chooid smoo, yeah. Well, t'ou gra skibbyltee boghtey, ta mee er clashtyn keayrtee. Oh, yeah, keayrtee, shen kiart, gyn dooyt erbee, yeah. Ny skibbyltee, aye. She. Well, yeah. Ah, yeah. As row ram jeu çheet dys Balley Chashtal 'sy tourey, skibbyltee boghtey? Cha row monney, well, cha nel monney ry-akin lhimmey jeh'n chashtal, shen ooilley. As cha row monney shappyn creck stoo er nyn son, t'ou toiggal. Va kuse dy thieyn bee ayn, as va shen ooilley. But cha nel traie ayn noadyr, as, Well, cha nel traie ayns Balley Chashtal, as ta traie feer foddey ersooyl, son ny skibbyltee ansherbee. Yeah. Va just çheet er y charabanc, as eisht v'ad goll gys Purt Çhiarn as Purt le Moirrey as lheid myr shen, she, she. Ogh, va ram jeu ayns ny laghyn. As nish, oh, well, ta shin geddyn kuse dy coachyn veih Sostyn, as ta çheet gys shoh son un oor giare, as t'ad ooilley lum-lane dy shenn mraane as shenn deiney, as ta just stravaig mygeayrt y valley, jeeaghyn er ny shappyn as eisht t'ad ersooyl ayns oor shen. Aye. Aye, nagh vel ad tannaghtyn? Cha nel monney ayns Balley Chashtal er nyn son ansherbee. She.